Buăl oei mơ̆ng tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr lăm Oneway Radio, hăm lu tơdrong hŏk pơhrăm đơ̆ng nơ̆r Kră Yang hlôi đei bơih lăm tơdrong arih rim năr đơ̆ng lơ bơngai chih, lăng 'mơ̆i kiơ̆ kơ hla ar lăm CBN Devotional Daily. Hơpơi kơ buăl gơh đei tơplih 'nao lăm trong năm kiơ̆ Kră Yang rim năr. Dah tơning Kră Yang Yêsu jur, năr 'nâu buăl gô pơm kiơ? Buăl hăm đei layơ jet kơdih akâu nơ̆r jet 'nâu ưh? Hăm lơ tơdrong tơ'bôh tơbăt mă Sơ̆p hla bơar 'Bok Kei-Dei đêl đei roi tơbăt minh năr gô truh, lu bơ̆n đei kral kơchăng păng kơchăng sơng iŏk Kră Yang jur dah ưh? Năr 'nâu, năr mă 8 khei 1, sơnăm 2026, tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr apinh krao wơ̆n bơngai mơ̆ng hơdai tơchĕng pơwao nơ̆r Kră Yang hăm bơngai chih Brenda Williams, kơ̆l 'bai Kơchăng sơng iŏk Kră Yang jur. Teh đak dang ei 'bĕnh blai dôm tơdrong tơbăt gah jơhngơ̆m kơnê̆, ưh kơ đei tơdrong juăt, tơblah wang jơ̆p anih, păng hăm dôm tơdrong tơblah đei gô soh ngoi 'brơ̆m, lăp răp gô sư đôh. Teh đak kư̆m tơ'bơ̆p hăm dôm tơdrong tơ'bôh khei năr ưh kơ 'lơ̆ng, 'mi kial, hơbŭt krưp. Hơdai jơ noh, dôm tơdrong tơbăt gah lơ đak poh yă tơiung tơdrong lui tih lăm khul bơngai 'lơ̆p tơ lơ hnam trường đại học lăm teh đak, lăm khul bơngai lui păng jơ̆p anih. Khul bơngai lui sơng iŏk Kră Yang păng iŏk 'batem mơ̆t lăm khul bơngai lui rai lơ. Inh mơn đei lăm jơhngơ̆m tơdrong kral kơchăng păng tơbral tơiung tơdrong lui, mă lu bơ̆n oei 'bôh thoi minh tơdrong tơbăt tơ'bôh đei tơdrong kiơ noh tih dêh wă truh. Lơ chăl lăm Sơ̆p hla bơar 'Bok Kei-Dei roi tơbăt hơdăl gah jơhnơr tuch luch adrol kơ Kră Yang Yêsu jur. Dah tơchĕng pơwao dôm tơdrong 'nâu, lu bơ̆n đei tơ'blŏk athei kral kơchăng hơmet păng ling lang lăm tơdrong kơchăng. Na iĕm athei kơchăng 'nĕ kơ thoi bơngai noh, hli kơ inh Kon Bơngai wă jur tơ iĕm dơ̆ng kơplah iĕm ưh kơ lêng ê. Luka chăl 12 trong 40. Hăm buăl, tơdrong kơchăng đei tơm kăl kiơ? Hăm inh, sư đei lơ tơdrong mă lăp minh 'bai krao khan anat kơ gơh wă bơtho tơbăt đĭ, mă lei pơma hơdai, inh lui khan tơdrong kơchăng đei tơdrong tơm kăl jơ̆ arih kiơ̆ thoi trong mă Kră Yang Yêsu Krist đei bơtho. Pơma tơpă, inh ưh kơ kĕ gơh pơm kơdih, na jing Kră Yang tơ'blŏk kơ inh 'blŏk Sư oei bơ̆ jang lăm inh. Dang ei, inh apinh klah song dôm trong lăm nơ̆r 'Bok Kei-Dei đei yua tơgŭm inh lơ dêh lăm trong năm yak kiơ̆ Kră Yang păng kơchăng chang gô năr Kră Yang Yêsu jur dơ̆ng. Inh gơh klah song hăm lu bơ̆n lăm puăn tơdrong thoi âu. Blŭng a, kral kơchăng. Đĭ hrŭk hơmet hơbăn ao bơih, ŭnh kơđeng sư oei khơ̆ng. Iĕm athei kơchăng thoi lĕ lu đĭch đam kơchăng kơ yŏng sư wih đơ̆ng sŏng sa, đơ̆ng hnam đe et pơkong. Na lăp sư tơdŭ 'măng lu sư pơih kơ sư hloi. Luka chăl 12 trong 35 păng 36. Mă 'bar, kiơ̆ tơdrong juăt arih 'lơ̆ng tôm. Na mă dôm tơdrong kiơ bơ̆n athei adrin pơm đon 'lơ̆ng tơpăt 'biơ̆, bơ̆n athei kiơ̆ tơdrong sư mă tơpă, na tơdrong ei dah truh. Pêtrôs 2 chăl 3 trong 11 truh trong 12. Bơ̆n athei adrin pơm 'lơ̆ng ling lang hŏ, wă kơ sư 'bôh tơdrong iĕm adrin, păng 'bôh tơdrong iĕm pơm 'lơ̆ng huay kơ đei tơdrong yoch. Pêtrôs 2 chăl 3 trong 14. Mă pêng, pơjing kiơ̆ kơ tơdrong 'măn blŭng a. Thoi noh, na iĕm athei ăn kơ Sư pơgơ̆r iĕm, hăm adrin pơm 'lơ̆ng thoi Sư wă. Noh kăl hloh kơ dôm tơdrong nai. Pơm thoi noh, na Sư gô ăn kơ iĕm tôm tơmam iĕm kăl yua. Mathiơ chăl 6 trong 33. Bơ̆n athei pơm kiơ̆ dôm nơ̆r Yêsu Krist ling lang, wă kơ bơ̆n bơtho dih băl, hơgei ƀlep trŏ thoi Sư wă. Kôlôse chăl 3 trong 16. Tơdrong mă puăn, pơgơ̆p hơdai hăm Kră Yang. Na iĕm athei oei kơjăp lăm Inh khŏm khŏm, mă Inh kư̆m oei lăm iĕm mơ̆n. Dah iĕm ưh kơ oei lăm Inh, iĕm ưh kơ đei plei ôh. Kư̆m thoi lĕ kơdơ̆ng mă ưh kơ đei tơm, thoi yơ sư gơh đei plei? Yôhan chăl 15 trong 4. Inh oei chă chă lăng, păng chang hơmĕng buăl kư̆m thoi noh. Arih lăm Ƀok Krist, răk nơ̆r Kră Yang lăm jơhngơ̆m, păng pơnam pơm kiơ̆ tôm tơdrong đei chih tơ lăm, wă kơ Yang Bơhngol 'Lơ̆ng pơm kơ lu bơ̆n jing rơgoh 'lơ̆ng, păng ƀĕnh blai tơdrong hiôk hian đơ̆ng Ƀok Krist. Gơnang lăm tơdrong jang đơ̆ng Yang Bơhngol 'Lơ̆ng pơgơ̆r lăm jơhngơ̆m bơ̆n, wă pơjing tơdrong arih 'lơ̆ng rơgoh păng tơdrong lui yom. Lu bơ̆n gơh jing 'lơ̆ng rơgoh yua kơ Ƀok Krist, Tơ'ngla 'Lơ̆ng oei arih lăm lu bơ̆n. Tơdrong noh Ƀok Kei-Dei hơmet lăm jơhngơ̆m iĕm, tơgŭm iĕm pơm kiơ̆ ƀlep thoi Sư wă. Philip chăl 2 trong 13. Apinh đĭ đăng krao khan hơdai. Kră Yang ơi, hăm jơhngơ̆m chang gô Ih, năr 'nâu kon apinh pơyơ̆r kơdih chăl arih kon kơ Ih. Apinh Kră Yang 'măn ăn kơ kon jơhngơ̆m rơhing chă chă Ih adrol hloh, păng răk nơ̆r Ih lăm jơhngơ̆m kon. Hơpơi tơdrong mơnat ăn đĕch đơ̆ng Ih pơm kơ kon jing 'lơ̆ng păng chông anhăk kon lăm tơdrong arih lui yom, wă pơm ư-ang anăn Kră Yang. Apinh pơwei jơhngơ̆m kon lăm tơdrong oei hơdai đơ̆ng Ih păng krôp gom kon lăm tơdrong hiôk hian tôm anih Ih. Apinh ăn kơ kon kơchăng lăm chăl arih kơdih, sơng iŏk Kră Yang jur dơ̆ng. Kơkuh kơ Kră Yang, apinh Ih truh. Kon krao khan hăm anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Ơ lu bơngai mơ̆ng mă 'mêm kơeng, Kră Yang Yêsu lu bơ̆n wă jê̆ jur. Lu bơ̆n đei hơmet kiơ kơ năr Yang Yêsu jur dơ̆ng? Lu bơ̆n hăm đei đĭ jơhngơ̆m gơnang Kră Yang, wă arih minh chăl arih jing 'lơ̆ng rơgoh, lui yom kơ Kră Yang, păng tơnăp ră roi anăn Kră Yang kơ đĭ đăng kon bơngai ưh? Dah dôm năr đei hlôi hăm đei bu lăm lu bơ̆n lăp arih nhen thoi bơngai lăm teh đak, lăp druh kiơ̆ dôm tơdrong gĭt kăl chăl 'nâu? Lei lăm năr 'nâu, athei kral kơchăng păng wih brŏk hăm Kră Yang. Athei arih hăm tơdrong arih tơpă đơ̆ng Kră Yang. Athei hơdai lăm tơdrong oei hơdai đơ̆ng Kră Yang. Athei rong kơdih hăm nơ̆r Kră Yang, păng yak năm lăm tơdrong chu yom nơ̆r Kră Yang. Athei gơnang kơ Yang Bơhngol 'Lơ̆ng, păng jơhngơ̆m kơjăp truh năr lu bơ̆n gơh chơt hiôk sơng Ƀok dŏng pơklaih mă 'mêm, Kră Yang Yêsu Krist jur dơ̆ng. Kơkuh kơ đĭ đăng, hơpơi kơ đĭ đăng đei minh năr plơ̆ng đei pŭn hiôk păng gô tơƀơ̆p dơ̆ng lăm năr dơning. Buăl mă 'mêm, tơdah ih 'maih chă wă kơ băt gah Kră Yang, dah ih đei tơdrong hơnat hơnat kiơ kăl kơ roi tơ tơdrong tơdă, athei chih nơ̆r pơma dơnuh tơ tơluch hla ƀai, chih tơ lăm fanpage tơ Facebook, dah gửi email tơ hơnih chiase@oneway.vn. Kră Yang Yêsu 'mêm kơ buăl, tơdrong tơdă hơmĕng kơ gơh tơƀưh hăm buăl.